ዲብ አህሌክም ሰላማትና ቃድረት ከቦቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና ምን እሊ እንደ አትሌን አክባር ለሰዓት ግን ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ አርእስ አክባር። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ መዲነት ጅዳ አታ። ኤረትርያ ዲብ ምእተመር ድዋር ናይ መነዘመት መጅልስ ቅራን ሻረከት። ዲብ ግብለት ደንካልያ ናይ ሖል ጌማም ወራታት ገብአ። ሩስያ ወትርክ ዲብ ጠውሮት ዕላቃት ሀድገያ። አሜሪካ ወፓክስታን ተጠውራት ዕላቃተን ዲቡ ክምሰል ወድያ ወዕላቀት ዐስክርየት ክም በን ሸርሐ። ህንድ ተስዲር ፈርያታ ዐቦት ክምሰል አርአ አትአመረት። አርእስ አክባር ታብዐኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲል አክባር ግን ንትዐዴ ቱ። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ናይ መምለከት ስዑድያ ጀውለቱ እንደ አተላላ ዮም ሐቆ እዝህር መዲነት ጅዳ አታ። ርኢስ እስያስ ወምስሉ ለሳፈረ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ለብዲቡ ልኡክ እድንያይ መከረይ ጥያራት መልክ ዐብደልዓዚዝ ዲበ አተው ዲቡ አሚር ሰዑድ ቢን መሽዐል ቢን ዐብደልዓዚዝ ናይብ አሚር መንጠቀት መካ እብ አሴራር ሕሽመት ከበተዩ። ዲብለ ዓደት ከብቴ፣ ቆንስል ዓም ኤረትርያ ዲብ ጅዳ አሰይድ ዐብደርሕማን ዑስማን ሓድር ዐላ። ርኢስ እስያስ ዲብ ጅዳ ዲብ ጸንሕ ዲቡ ወክድ ዲብ ምህም ላቱ መአሰሳት ዐማር ጀውለት እግል ሊዴ ቱ። እብ ጀህት ብዕደት ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ዮም ቀደም አዝህር ምስል መመቅርሐት ጃልያት ተናዚም ወጠን ሪያድ ወአድዋረ እንደ አመሕበረ ሀድገ ምስሎም። ዲበ ህድግ ዲበ ሀበዩ ሸሬሕ ርኢስ እስያስ ቅወት ኤረትርያ ፈራሰት ሸዐባታ። ዲብ ካርጅ ለህለው መዋጥኒን ህዬ እግል ልክደሞ ዲቡ ክምሰል ቦም ማሎም እግል ልተብድሮ ወእግል አጀኒቶም እብ ዋጅብ እግል ልራዑ እንደ አትፋቀዳ፣ ጃልያት ወተናዚም ወጠን ዲብ እሊ መጃል እሊ ለትወቀላ እቡ እግል ልክደሞ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። ዓዳትና፣ ሰዋልፍና፣ ሸባብና ምን ክስሐ እግል ነአድሕን እቡ፣ አግደ ወቀይ ዋልዴን፣ ጃልያት ወተናዚም ወጠን እግል ልግባእ ክምሰል ወጅብ ለቤለ ርኢስ እስያስ፣ እሊ ለአመመ ዋይዲባት እብ ፈዛዐት እግል ልታባዕ ወእግል አፍሸሎቱ ሸቁል ሕብር ለጠልብ ክምሰልቱ መዋጥኒን እብ ዓመት መትነዛሞም እንደ አስበተው፣ መጋብሀቶም እግል ለአተርዶ አትፋቀዳ። ጃልያት መሕበር አንሳት ወጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ለወከለው መሻርከት እብ ጀህቶም፣ ሓድረት ሓለት ወጠን እብ መጆብ ተጠውራት ናይ መንጠቀት ወእዲና፣ ዕላቀት ኤረትርያ ወስዑድያ ወናይለ መጽእ ሓላት ክምሰልሁመ በርናምጅ ብንየት ወጠን ወመትቀዳም ለከስስ አስእለት ሐቆ ለቀድመው ዶሮም እግል ልወቅሎ ለቦም መዳሊት አከደው። ዲበ እጅትማዕ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወመስኡልየት ሽኡን ተንፊዝየት ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ስዑድያ አሰይደ ወይኒ ገረዝግሄር ሓድራም ዐለው። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ወሊ አልዐህድ ቤን መሐመድ ሳልማን እበ ወደየ እግሉ ዐዙመት ዲብ ዮም 9 ዲሰምበር ቱ፣ ስዑድያ ዲበ ዝያረት ሽቁል እግል ሊዴ ሱፉር ለሀላ። ልኡክ ኤረትርያ ዲብ ሙእተመር ድዋር ናይ መነዘመት መጅልስ ቅራን ሻረካ። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር ፋጥና እስማዒል እግል ትቀድሞ እግልናቱ። ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ኬንያ ወሳብት ልኡክ ዲብ ስታት ድዋር መነዘመት ምጅልስ ቅራን አሰይድ በየነ ርእሶም ለመርሑ ልኡክ ኤረትርያ፣ ዲብለ ምን ዮም 8 እስክ ዮም 12 ዲሰምበር እት ናይሮቢ ኬንያ ለገብአ ሳብዓይ ሙእተመር ድዋር መነዘመት ምጅልስ ቅራን ሻረካ። ሰፊር በየነ ርእሶም እት ለአስመዐየ ከሊመት፣ ኤረትርያ ዲብላ እብ ሰፍራ ለትትደማዕ ኢንዝምት ዝላም ወሐፋነት ትርድት ለትትረአ ዲበ መንጠቀት ከም ህሌት፣ ቴለል መንጠቀትና ወእዲና እሊ ዲብ እንቱ፣ እት መትሐምራግ ሓለት ጀው ወመደረቱ ለልትሀየብ በሊስ እዲና ወእንትባህ ሰእዮቡ ድሁር ከምቱ አፍሀማ። ሰፊር በየኔ እንደ አትላ እለ ለትመስል ሓለት እዲና፣ ኤረትርያ መተንካብ ዲብ ነፍሳ ለአሳሰ ገበይ እንደ ሐሬት፣ መጋብሀት ድዋር እብ መቅደረት ከርስ፣ ከምሰልሁማ እብ ሙጅተማዕ ለልትመራሕ ፈዓልየት በርናምጅ እግል ጋብሆት ዲብ ትሉሉይ ጅሁድ ከምሰል ህሌት አብርሃ። ብንየት ከዛናት አደቃብ ወራታት እግል ጋብሆት ጀሐር፣ ወስዖት ሐርስ መስኖ፣ ከምሰልሁማ አከዶት ቀረቦት ማይ ጽሩይ አስክ ድዋራት ረዪም ምንላ ኤረትርያ እብ ሕስር ለትከድም ዲቡ መጃላት ከምቱ ለአብርሃ ሰፊር በየኔ፣ እሊ ወራታት ለእብ መትባዳል ጀው መሻክል ለጀረ ዲቦም መዋጥኒን ወድዋር ራህየት ከም ከልቀ እግሎም ሐበራ። እብ ትሉሉይ ለትገብእ ፊራሮ ሸዐብ፣ ከምሰልሁመ እብ መሻረከት ሸባብ ወደረሰ ለገብእ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ሸቲል ወከናካን ዕጨይ፣ ዲብ ሐዮት ንዛም ማሕደሮ ወደማነት ብዝሒ ሕያያም ዶር ምህም ወደ ከምሰል ህለ አከዳ። ሰፊር በየነ እምበል እሊ፣ እርትርየ ሐተ ምን ለረዪም ጋድሞታት በሐር ቀይሕ ለመልከ ድወል ከምታ፣ ወዝያድ 350 ጀዚረት ከምሰል ህለ እግላ እንዴ ሐበራ፣ እሊ እት ከርስ በሐር ለሀለ አርዛቅ ምን ክስሐ እግል ዳፍዖት መስኡልየት ለለረፍዕ ከምቱ ወደማነት ለቡ እንዴ ገብአ፣ እግል ልተላሌ ምህም ምስዳራት ልትነሳእ ከምሰል ህለ አፍሀማ። እርትርያ ዲብ ጣቀት ጸሓይ ወወላዊል ክስአት ማል ትወዴ ከም ህሌት ለሐበረ ሰፊር በየኔ፣ ድህር ደረጀት እቅትሳድ ለበን ድወል ዲበ ለትትበደል ጣቀት እግል ልትዓደያ ብዙሕ ምልክየት ናይ ኖስ ወመቅደረት ሰበት ለትሐዜን ናይ ዶለ ሐል እግል ልትረከብ ለወቅት አዜ ከምቱ አትፋቀዳ። አሚን ዓም መነዘመት ምጅልስ ቅራን ሚስተር አንቶኒዮ ጉተረሽ እተ ሓለፈየ ልእከት፣ ዐለምና ዲብለ ሓለት ከም ህሌት እንዴ አሸራ፣ ለሙእተመር ሐዮት እዲነ ወሐል ለለመጽእ ፊራሮ ለእንወዴ ዲቡ ወእግል ምን እጻገም ህሌና እብ ድግማን ለእንፍህም ዲቡ ከምቱ ሳደቀቱ። እዳረት ምዴርየት ግብለት ደንካልያ መስኡሊን እዳረት አፍርዓት እዳራት ወመሓብር ዲብ ሐድረው ዲብ ናይ ሖል ወራታት ሽቁል ሰነት 2025 ዲብ ዮም 10 ዲሰምበር ተዐሰብ ጌመመት። እብ አሳስ ለቀደመ ተቃሪር ዲበ ምዴርየት መአሰሳት ዓፍየት ለልሀይባሁ ህለየ ከደማት መራዐየት ቀደም ወግራእ ወሊድ ምነ ሐልፈት ሰነት እብ 4 ምእታይት ክምሰል ወሰከት፣ መትመዳድ ፍዲት ህዬ ዲብ ሓለት ሰኔት ክም ሀለ፣ ክምሰልሁመ ነዳፈት ቀነብያት 84 ምእታይት ክምሰል በጽሐት ተሐበረ። ዲበ ትቀደመ ተቃሪር፣ ቀደም ሕርየት መትመዳድ ከደማት ተዕሊም ድሁር ክምሰል ዐላ፣ ሐቆ ሕርየት ህዬ ምን ረውዳት እስክ ካልኣይት ደረጀት ክምሰል በጽሐ፣ መሻረከት ደረሰ ዲብ ዐግሎ ተዕሊም ድህርት ሰበት ህሌት ህዬ እግል ቲዚድ ጅህድ ሕበር ክምሰል አትሐዜ በርሀ። ዲብ እዳራት ደዋይሕ ምዴርያት ከደማት ማይ ጽሩይ እንደ ዳላ፣ ሸዐብ መትነፈዓይ ክምሰል ገብአ፣ ሸዐብ ሐርስ ተመር እግል ለዐምር እበ ለአትነስአት መባደረት ህዬ 383 ሸትል ተመር ክም ተህየባ፣ ዓፍየት እንሱስ እግል ትትዐቀብ ህዬ 17 አልፍ ረአስ ምን አጣል ወአባግዕ ክምሰል ፋዳ፣ ወእግል 160 ሐረስታይ ህዬ ለትፈናታ ድሩስ ክምሰል ተህየባ ለተቃሪር እብ ተውሳክ አፍሀማ። እምበል እሊ፣ ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት፣ እግል ዝያድ 200 ዓይላት ሹሀዳእ ሰዳይት ማል ክምሰል ገብአት፣ አንሳት ለረፍዐሀን 10 ዓይላት ሕጉዛት ህዬ እብ እንሱስ ክምሰል ሐድረያ፣ ክምሰልሁመ 82 ሕጉዛም ደረሳ ሰዳይት አላት ምህሮ ክምሰል ገብአት እግሎም ተሐበራ። ዲብ ካቲማላ ጌማም፣ ምዲር ምዴርየት ግብለት ደንካልያ አሰይድ ሙሰ ሐጂ ዲብ አስምዐያ ከሊመት፣ ሸዐብ መትነፈዓይ ዱሉይ እግሉ ለሀለ ከደማት እጅትማዕየት እግል ልግባእ እባ ትወቀለት እግል ልትከደም፣ ዐማር ሐርስ እግል ትተረድ ወደራይብ ሕኩመት ዲብ ወቅቱ እግል ልትደፈዕ አትፋቀዳ። መሕበር ሰብ ተካሲ አቅሊም ምግብ ወራታት ዐማር ሰርግል ክምሰል ሀላ ተሐበራ። አዜመ ተፋሲል ናይ እሊ ከበር ሳልሕ ሙሰ ወድ ሐቢብ እግል ልቀድሙ እግልናቱ። አንፋር መሕበር ሰብ ተካሲ አቅሊም ምግብ ዲብ ማይ ድምነት ድዋራት ዐዲ ንፋስ ወቤት ገርጊሽ ምን ለተክለው ዝያድ 12 እልፍ ሸትል 79 ምእታይት ክም ዐባ፣ አንፋር ለጅነት ለመሕበር ምስል ኤሪነ ዲብለ ወደወ መቃበለት ሸርሐው። መስኡል ለመሕበር አሰይድ መንግስ ጊለሚካኤል ዲብ ሸርሑ፣ ለመሕበር ምን ኬንለ ጠለብ መዋሰላት አቅሊም ምግብ እግል አታማም ለወድዩ ወቀይ፣ ዲብ በርናምጅ ዐማር መትበርዖት ደም ምራድ ኖስ ወርፍዓት ዓኢለት ሹሀዳእ ዶሮም እንደ አግደው ለልትሐመድ ወራት ክም ሰርግሎ ሐበራ። መስኡል ለመሕበር አሰይድ ይትባረክ ሀይሌ ለወደው በርናምጅ ዐማር እብ ለከስስ እት ለሀበየ ሐብሬ ህዬ፣ ለመሕበር ምን ሰነት 2021 እንደ አንበታ ዲብ 10 ሄክታር ለገብእ አራዲ 60 እልፍ መትር ለቅያሶ እክረት ክም ወዳ፣ 12 እልፍ ሸትል ዕጨይ ክም ተክላ፣ ወምን ለሸተለ እትክል ህዬ ለበዝሐ እንደ ገምለ ዲብ ሓለት ሰኔት ክም ሀላ ሸርሐ። አንፋር መሕበር ታክሲ ጠለባት ወጠንያይት ባንከት ደም እግል አታማም፣ እት ሖል እብ ክምኩም ምን ሰለስ እስክ አርበዕ መረት እት ለአትቀባብሎ፣ እስክ እለ ምን ሰነት 2021 ዝያድ 1000 ኪስ ደም ተበረዓት ክም ወደው አሰይድ ይትባረክ እብ ተውሳክ አፍሀማ። ዲብለ መሕበር መስኡል ማልየት አሰይድ መንግስትአብ አባይ እብ ተረቱ፣ ራዓዮት ዓኢለት ሹሀዳእ ሊከ ለኢለአትሐዝዩ ውዳይ ሰኒ ክምቱ እንደ ሐበራ፣ ምን ሰነት 2015 እስክ እለ እግል 30 ዓኢለት ሹሀዳእ 1,400,000 ናቅፈ ሰዳይት ክም ወደው፣ ወለ ዐደድ ዲብ 50 ዓኢለት እግል ልትወቀል ክም ከድሞ አከዳ። ዲብ ደንጎበ አሚን ዓም መሕበር ወጠን ሰብ ተካሲ አቅሊም ምግብ አሰይድ መንግስ ጊለሚካኤል፣ ለመሕበር መጥመጦርለ ዲብ በራምጅ ዐማር ሰዳይት ዓኢለት ሹሀዳእ ወመትበርዖት ደም ለወድዩ ወቀይ፣ አንፋር መሕበር ሰብ ተካሲ አቅሊም ምግብ እብ ፍዕል ሰኒ ወሕሽመት ሸዐብ ምን ወእስክ እግል ለአትባጽሖ አትፋዝዖት ክም ገብእ፣ ፍገሪት ናይ እሊ ህዬ ለልትሐመድ ክምቱ አብረሃ። ዲብ ምዴርየት ሰንዓፈ መርከዝ ዓፍየት ገሎ ለልሀይቡ ከደማት ዓፍየት ዐቦት ሰጅል ክምሰል ሀለ መስኡል ለመርከዝ ሴድያይ ነርስ ዐሊ መሐመድ ሐበራ። ሴድያይ ነርስ ዐሊ ዲብለ መርከዝ ዓፍየት እግል ሸዐብ እበ ገብእ ለሀለ መሓደራት ወአትፋዝዖት ፈዛዐት ሸዐብ ዲብ ዓፍየት ክምሰል ወቀለት፣ አቅሳም መትጸበረ ዐመሲ ሰበት ወሰከ ህዬ ዐደድ ሞት እም ወአሎግ ምነ ዐለዩ ክምሰል ናቅሳ ወዐደድ መትነፍዐት ምን ወቅት ዲብ ወቅት ክምሰል ወሰከ አብርሃ። መትነፍዐት ዲበ ቀደመው ረአይ፣ መርከዝ ዓፍየት እብ ሰበብ ሪም ጀረ ለጸንሐ መሐገዝ እግል ለአርሄ ዶር ዐቢ ቀድም ክምሰል ሀለ እንዴ ሐበረው፣ ዲበ መጽእ ወክድ ለልትሐዜ አትሓያስ እንዴ ገብአ ዲቡ፣ ዲበ እስብዳልየት ለልዐቢ እቡ አግቡይ እግል ልትባሰር ትፋነው። ህቶም እብ ተውሳክ፣ ሕኩመት ዓፍየት መዋጥኒን እግል ትትአከድ፣ እስክ እዳራት ረይም መትመዳድ ከደማት እግል ልትአከድ ከድም ክምሰል ህሌት፣ ፍገሪት ለአመጽእ ክምሰል ሀለ እንዴ አፍሀመው ህዬ፣ እሊ እግል ልተረድ ምኖም ለልትጠለብ ክምሰል ለተሙ አትአመረው። መርከዝ ዓፍየት ገሎ እግል ስካን እዳራት ደዋይሕ ገሎ፣ ደናንሎ፣ ክምሰልሁመ ተልሃ ወናዴ ከደማት ለልሀይብ ቱ። ዲብ ሐጋት ኢዳምር፣ እንጭናቅ ወበጉ ሸዐብ ሰበት ከምከመ መትነፍዓይ ከደማት እጅትማዕየት ጋብእ ክምሰል ሀላ፣ ዲብ ምዴርየት ሐጋዝ፣ ዲብ ደገጊት ወቃውሺት እንዴ ትፈንጠረው ነብሮ ለዐለው ስካን ኢዳምር፣ እንጭናቅ ወበጉ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ግላስ፣ ዲብ ሐረስታይ ሰበት ከምከመው፣ መትነፍዐት ናይላ ከደማት ጋብአም ክምሰል ህለው ተሐበረ። ስካን ናይ እለን እዳራት፣ ከደማት እጅትማዕየት እግል ልርከብ ዲብ ሐጋት ወከረን ገበይ ረያም ገይስ ክምሰል ዐላ፣ ሕኩመት ዲብ አካን ምግባይት እበ አዳሌት እግሎም መአሰሳት መትነፍዐት ከደማት እጅትማዕየት ክምሰል ገብአው ወለዐለ እግሎም መሐገዝ ክምሰል ረሃ ለሐብረ እብ ተውሳክ አፍሀመት። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ግላስ አሰይድ አሰናይ ጴጥሮስ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ መትከምካም መናበረት መዋጥኒን እግል ትስኔ ዶር ሰኒ ክምሰልቡ እንዴ ሐበራ፣ ዲብ ሐረስታይ ዱሉይ ለሀለ መአሰሳት ተዕሊም፣ ዓፍየት ወብዕድ መናበረት ስካን ደገጊት ዲብ አስነዮት ሴድያይ ሰበት ገብአ፣ ዲብ ልትጠወር ዲቡ ጀዋንብ ዶር ምህም ክምሰልቡ ሸርሐ። አሰይድ አሰናይ እንዴ አትላ፣ ዲብ ክጡጥ ከረን ሐጋት ለህሌት መንጠቀት ሐረስታይ ስታት ዲብ ኖስ እንዴ ገብአ፣ እግለ 300 መዋጥን እግል ሰከን ለገብእ አራዲ ክምሰል ተሀየበዮም፣ ክጡጥ ከህረበት ወካደማት ማይ እግል ልግበእ እግላመ ሕኩመት ሕስር እንዴ ወዴት ከድም ክምሰል ህሌት አትፋቀዳ። ምን መዲነት ሐጋት እንክር ምፍጋር ጸሓይ 10 ኪሎ ሜትር ራይመት ለህሌት ሐረስታይ፣ እብ ሐርስ፣ ርዕዮ ወተጃረት መናበረቶም ለመርሖ ዝያድ 500 ዓይላት ለነብራሃ መንጠቀት ተ። ዲብ መዲነት ዐዲ ቀይሕ ናይ መትነፋዕ ወቅቱ ለሐልፋ በህለት ለፋስዳ ነብሪት ወብዕድ ዲብ ዮም 9 ዲሰምበር ነወካ። መክተብ ቃኑን ወንዛም ምስል ሰብ ሽርከት እንዴ ተዓወነ ዲበ ወደይ ታያን ናይ መትነፍዖት ወቅት ለሐልፈ ሓጃት ዲብ ለትፈናተ መአሰሳት ክምሰል ትረከመ እንዴ ተሐበረ፣ እሎም ዲብ ዓፍየት ሚን አድም ደማር ለልአጀሩ ነብሪት ወብዕድ 4517 ናቅፋ ለልትዋገም ክምሰልቱ ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ መስኡለት ቃኑን ወንዛም አሰይዳ ገብርኤላ የትባረክ ሐበረት። በረ ምን ቃኑን ከደማት ለልሀይባ ጸንሐየ መአሰሳት ብዕዳትመ እብ ዓመት 35 መአሰሰት ዝያድ 12 አልፍ ናቅፋ ቅራመት ክምሰል ገብአት ዲበን ተሐበረ። ምን ዓፍየት ምጅተማዕ አሰይድ አማን መለስ እብ ጀህቱ፣ ሸዐብ ነብሪት ክእነ ወቅት ለሐልፈ ሓጃት እግል ልትደገግ ምኑ ወብዳዐት ፋስደት እንዴ ኢልዳቤ ዕለት እግል ልርኤ ወእግል ልፈርግ ፋና። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና ናይ እለ ሳዐት አክባር እንዴ ኢነአተምም፣ አርእስ አክባር እንዴ ደገምነ ንሳራሕ። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ዝያረቱ እንዴ አተላላ ዮም መዲነት ጅዳ አታ። ኤረትርያ ዲብ መእተመር ድዋር ናይ መነዘመት መጅልስ ቅራን ሻረከት። ዲብ ግብለት ዳንካልያ ናይ ሖም ጌማም ወራታት ገብአ። ሩስያ ወትርክ ዲብ ጣውሮት ዕላቃት ሐድገያ። አሜሪካ ወፓክስታን ዲብ ጣውሮት ሓጃት ዐስከርየት ክምሰል ካድማ አትአመረያ። ወህንድ ዲብ ተስዲር ፈርያት ዐቦት ክምሰል አምጸት አትአመረት። ካገድም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ለተርፈ ወቅት እግል በርናምጅ ገለብ ደሐን እግል ንሕደግኩቱ እብ ጀህቼ ወቅት በኪት ወስኢት።